Nabil. What's up, guys? Apa ini? Foto, video? Video? Ya. What's up, guys? Subscribe sa YouTube Idol Production. Nyambung dang dia. Pasti. Iya. Jalur ke sana. Jadi dia ke atas mau. Iya. Terus, ay. Halo, Nia. Ada apa? Boleh ke layar. Uli a liar.